Joto aini YouTube channel nai ye tongnai rao no khakchangmo kauma sa ou. Sa kholpheh douh July bosi sni bosi kholpheh kehama wo khe Assam bai Mizoram hakhongnoi ni kchar wo thui hiorlai ye thanng ou. Abo le tma ong baoh ye hing khe, boundary area yo phehlai mi sei. Assam police khrouhba thoi ou, akhe tre khrouh kurtham public sa ong ou. Tma hing khe, state khongnoi ni police kaulai ye thanng baoh ye sei. Láithangmo rao wo pho gbangma bo kau no tui ye hakhongnoi gulma onglai ou. Semai October bosi sni bosi kholpheh wo pho ongpai droih sei. Bo khe borsi 1972 wo Mizoram, Assam ni ching búkhaoh ye UT juda ongphuh ni ching sei. Bo gulma onglaimo no tui ye 1995 ni ching gbangma state khongnoi rao kauma pho salai ha, are pho zai onglai mai ya. Assam rao khe sa ou, Mizoram le chini border kilometer 2, 3 lasing ye hoih mi hing ye. Are hing pho Mizoram ha rao pho saphi ou, Assam le chini ha, chini border kilometer 10, 11, 12 lasing ye hoih mi sei hing ye. Bo gulma ongmo khe 1875 bai 1993 bo bosi kenoi yo sikrolaimo wo ong sei. 1875 khe Lushai Hills, Cachar ni ching búkhaohmo bosi sei. 1933 khe Manipur bai Lushai Hills búkhaohmo bosi sei. Lushai Hills khe skang wo khe Assam wo keha district ong ye taoh wo khe Mizoram ong ye thanng ha. Mizoram khe sa ou boundary le bosi 1875 wo baohlaimo dei se ong nai hing ye. Assam khebu 1933 ni baohlaimo no la tong mi. Tma hing khe, skang tuithenai rao khe 1933 yo baohlai yagmo khe boi ya. Tma hing khe, brao ni houhgra kaham aro wo baohlai thing yo busing ya ni baoh ye hing ye. Assam ni tuithenai rao khe bo skang choungmo no boi ya. Tma ong mi hing khe, 1933 bai 1875 le thanng ha sei hing ye. Bodei khe hakhongnoi gulma onglai khe Assam sorkar lama rao block ye Mizoram wo thanngnaima manoi khunoi mungha hahmai ya khe ha. State khongnoi jang bai jang bai FIR rao rilai ye, abo dei khe betha khe nouhbar chu ye thanng ha. Are hing pho taoh wo jora wo khe jang bai jang bai salai ye hamle naima khaoh bai phailai ha. Tini August salba wo khe hakhongnoi ni tuithenai rao, boilaimo ni kau soilai ye, jang bai jang bai Aizawl Press Club wo malai ye, kautma kaham khe sa ye bujunglai ha. Aro wo brao jang bai jang bai malai ye, kau baihkhouh rimo, chounglaimo kauthai rao khe brao sei. Kehama wo Assam bai Mizoram sorkari, central government haba lamo no khakchang ye boisa ou, akhe Assam bai Mizoram ni Chief Minister rao hakhongnoi ni aroi gulma ongmo no kauma salaimo bai khe zai ong nai chounglai ou. Thainima wo khe Mizoram sorkari ni bislái yo officer houhgra rao sakolpheh douh July bosi sni bosi kolpheh keha wo thoinai police rao bai brao ni nouhsingkhor sahka wo uana khruhmo bai hing khe je ksa ong ye hospital klái tongnai rao no pho phutna hamya nai ni khe ye hambai yaphaih ou. State khongnoi ni kchar wo kthalaimo kaham mai nai ni khe border area wo central ni siphaima tongnai. Bo gulma ongmo zaga wo keha state pho forest bai police rao no patrolling ma khe ri ya ong nai. Border area khe Assam khaoh ni khe Karimganj, Hailakandi, Cachar, Mizoram ni border khe Mamit bai Kolasib district. Assam bai Mizoram border wo tongnai rao no kaham khe tongmai nai ni khe state khongnoi ni sorkari haba kaham khe ma la nai hing ye tini Aizawl Press Club wo Assam ni sorkar bai Mizoram ni sorkari chounglai ou. Tini jora le hakhongnoi ni kchar wo phehlaimo ktor phehlai pho kaham khaoh bai hing ye no hamlai ye tong ro ha. Tre buskang wo le ma brekhe souhphai no bo hakhongnoi ni kchar wo chung joto nai ye tong na. Aini YouTube channel nai ye tongnai rao no khakchangmo kauma sa ou.